Aiá:wens ne aioiánereke' tsi sateweiénstha'. Tsi niwenhni'tò:tens. Tsiothohrkó:wa. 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 Enníska. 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 Enniskó:wa. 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 Onerahtókha. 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 Onerahtohkó:wa. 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 Ohiarí:ha. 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 Ohiarihkó:wa. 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 Seskéha. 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 Seskehkó:wa. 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 Kenténha. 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 Kentenhkó:wa. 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 Tsiothóhrha. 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 Oh niwenhni'tò:ten? What month is it? Oh nahò:ten konwatí:iats ne tsi niwenhni'tò:tens? What is the name of the months? Oh niwenhni'tò:ten sennakerá:ton? What month is your birthday? Niá:wen tsi shé:kon sateweienstonhákie' ne Kanien'kéha, tánon' tóhsa entsisa'nikónhrhen ne tahsat subscribe.